Chef, ati mashinyana kuko COVID. Serious bagamba. Ala, twende, twende, twende. Ala tiyembekezani. Banja bino, banja bino.